ʻI te ʻekelesia ʻaeni kāiga ʻo Tina, Notre Dame de Lourdes, ʻe fai ia he fakatahi faikole ʻa te kāiga tiasolo ʻo te ʻu kolo ʻaeni ʻo Rivière-Salée pea mo Tina. Fakalogo mai ki te kumi logo ʻaeni neʻe fakahoko ki tanatou pelesita ia te faʻe ʻaeni ko Jacqueline Taʻofifenua Alikiʻagalelei. Jacqueline Taʻofifenua Alikiʻagalelei, ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki, mālō foki pea mo tau tali lelei te fakaafe kua fai mai kia koe ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana. Taʻau pe kātaki pea mo te tuʻulaki ai pe ʻo siʻi potuʻi gāue ʻaeni. Ko ʻeni ʻe mātau mai te ʻaho nei Jacqueline, ʻe ʻi ai te fakatahi faikole ʻa koutou ʻe fakahoko ʻi te kapela ʻaeni ʻo Tina. Kae ʻi muʻa ʻaena ʻo tata palalau ki ai, ʻe au kole atu pe muʻa ke ke tuku mai pe neʻe kua fualoa hau hū ki te kautahi ʻaeni ʻo Malia. Neʻe au hū ʻo tiasolo ʻi te taʻu 1985, ko tona ʻuhiga la kua fakalaka ʻi te taʻu 30. Neʻe ʻi ai he tupuʻaga tafito Jacqueline pea mo tau filifili ke ke hū ki te kautahi ʻaeni ʻo te tiasolo? Neʻe hili pe te mate ʻo toku taʻokete ko Cecilia, neʻe tiasolo foki ia. Pea ʻosi pe te taʻu katoa ki tona mate, pea neʻe au fakakaukau fakavilivili age pe leva au, ʻe kua puli toku taʻokete, pea ʻe maʻua ke ʻi ai hona fetogi. Pea ko ia pe Soana ʻae neʻe au loto mālohi ai, kau hū la ki te kautahi ʻaeni ʻo te tiasolo ʻo Malia ʻo fetogi ia te lapalasi ʻo toku taʻokete. Ko ʻeni ʻe makaku mai te ʻaho nei, ʻe ʻi ai te fakamamahi ʻa te tiasolo ʻa koutou ʻe lolotoga fakahoko ʻi te faʻahi ʻaeni, te kapela ʻaeni. Ko te fakamamahi ʻaeni ʻa koutou, ko he fakatuʻutuʻu pe ia koutou kotou fai te taʻu fuli, ʻe feala ke ke fakamahino mai? Ko te fakamamahi ʻa matou ʻe fakatuʻutuʻu ʻo fai te taʻu fuli ʻi te mahina pe la ʻaeni ko Akusito. ʻI te nofo ʻaeni ʻa koutou ʻi Kaletonia nei, tafito te kautahi ʻa te tiasolo, hage la ko hina tahi ʻi Rivière-Salée pe ko Tina ʻe fia hū mai ki te kautahi, ʻe ʻi ai he ʻu fakatuʻutuʻu ʻa koutou pe ko he ʻu lekula ki te ʻu hahaʻi ʻaia? Ko he tahi ʻe fia hū ki te kautahi Soana, ʻe kua ʻi ai pe foki te ʻu kiʻi pule kolo, he ʻe kua vaheʻi kolo pe foki ia te nofo fakakautahi, pea kapau la ko ʻe ke nofo ʻi te ʻuluaki secteur, pea ʻe ke alu pe koe ʻo poaki kia ia ʻae takitaki ʻi te secteur ʻaia. ʻE postula taʻu katoa. Pea hili leva pea novisia taʻu katoa. Pea hoki fakamalia moka ʻosi te tahi taʻu katoa. Ko ʻeni te fakatahi ʻaeni ʻa koutou, ʻe au sio ʻe kaugamalie pe kia koutou ʻaeni ko te ʻu faʻe pea mo te ʻu tamai, pea mo te ʻu kui, mole hahaʻi ia natou ʻaeni ko te hahaʻi malolohi, pea mo te potu tupulaga. ʻE ʻi ai hona tupuʻaga tafito, Jacqueline? Sio koe Soana, ko te fehuʻi maʻuhiga foki la ia ʻaeni ʻe ke fai mai. ʻE hage foki ko he hoha, ʻe kau ki te ʻu hoha ʻae ʻa matou ʻaeni ʻe takitaki ia te koga la ʻaia, tafito te potu ʻo te kau tupulaga. He ʻe mole ko he koga faigafua foki tonatou fakalalata mai ki te kautahi ʻaeni. Neʻe hage foki ia neʻe lalata ʻi te kamakamata mai, hage la ʻi te temi ʻo Patele Sagato, pea kua maliu atu foki siʻi Patele Sagato ia. Pea talu pe te temi ʻaia kua hage ia au sio foki, ʻe mole kei faʻa lalata mai te kau tupulaga. ʻE matou fakakaukauʻi foki nei he ʻu faʻahiga puleʻaki, ʻe feala ke fia ʻomai, ke lalata mai te tamaliki tupulaga. Kae tau sio te nofo ʻaeni ʻa koutou ʻi Kaletonia nei, ʻe kaugamalie age pe ia te kautahi ʻaeni ʻo te tiasolo? ʻE tatau pe, ko te Lesio Malia la ia ʻe toe kaugamalie ʻosi ia. He ʻe kau ai te ʻu lanu kehekehe. Ei. Pea ko te fakatuʻutuʻu la ʻaeni ʻa koutou, takotou faikole, ʻe kotou fai pe koutou te taʻu fuli, pe ʻe ʻi ai he tahi age ʻu ʻaho faikole ʻo koutou ʻi te tiasolo? ʻIo, ʻe ʻi ai pe te ʻu kiʻi ʻaho faikole foki, kiʻi ʻaho taupau ko te lua Tominika, ʻe matou faikole tuʻumaʻu ki te Malia Pasifika. Pea ʻe fetotoʻaki pe foki, ko te tahage la kapau ʻe matou faikole ʻi te mahina ʻaeni ki te Malia Pasifika, Pea haʻu leva ki te māhina ʻaeni ka haʻu, pea mātou tokoni fakalaumālie, tāfito ko he tiakono, ʻe haʻu leva he tiakono ʻo tuku mai ia he tokoni fakalaumālie. ʻE fetotoʻaki pē. ʻI te fakatahi ʻaeni ia koutou Jacqueline, ʻe takitaki tonu e te potu ʻaeni ʻo tiakono Nisie Filitoga, ʻe maʻuhiga kiā koutou ia tana kau ki te fakatahi ʻaeni, tuʻu fakatahi fēnei ia koutou? ʻE ʻaoga tāfito ʻosi ia kiā mātou. Tāfito ʻi taʻaku foki manatu mo taʻaku fakaʻamu, talu pē taʻaku sio foki kua hahaʻi ia te fakanofo tiakono ʻi heni. Pea ko taku pē fakaʻamu tāfito ke fakaʻaoga ia nātou tiakono ke nātou gāue, he ʻe tāfito lā ko te koga ʻaē maʻuhiga kiā au, he ʻe ko te tiakono ʻe maʻuli ʻohoana, ʻe nofo mo tona ʻohoana. Pea ʻe ʻiloʻilo feʻauga ia ki te faʻahiga maʻuli lā ʻaia tāfito. ʻO hagē foki lā ko mātou pē ʻaeni, ʻe laika ʻe mulimuli ʻi te kautahi ʻo te tiasolo. Koia lā ʻe maʻuhiga ʻosi kiā au te fakaʻaoga ʻo te kau tiakono, pea tahi lā kua masiva foki ia te potu ʻo te kau pelepitelo, mole kei feʻauga. Ei. Taʻu 30 tupu pea mo tau kau ʻi te kautahi ʻaeni ʻo te tiasolo Malia Jacqueline, neʻe koteā hona fakaʻiloga kehe kiā koe ʻi tou maʻuli ʻaē te ʻaho fuli, feiā pē mo tou maʻuli mo tou kiʻi famili pea mo tou kautahi? Ko te koga pē ia ʻe feala kau ui atu, ʻe fakaʻiloga kehe ʻi toku maʻuli, ko toku pē maʻuli fiafia. Pea sio koe tāfito lā ʻi te ʻu faigataʻaʻia neʻe tau pea mo au ʻi toku maʻuli. ʻE hagē pē ia neʻe na fakafaigamālie mai pē ia. Logo lā ia tona faigataʻa kae neʻe na fakafaigamālie, pea ʻe au logoʻi pē ʻo toku fiafia. ʻE hagē pē toku maʻuli ʻe maʻamaʻa pē ia. Logo ia te ʻu faigataʻa. Ei. Koʻeni kua tata ʻosi leva ia te aluʻaga pea mo te palalau ʻa tāua ʻi te ʻaho nei Jacqueline, ʻe au tuku atu leva koteā ia te aluʻaga pea mo hau tokoni, pe ko hau fakaʻamu, ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli ʻo te ʻaho fuli, tatau pē ia koutou ʻi Kaletonia nei pea mo mātou ʻaeni ʻi ʻUvea. ʻIo, mālō Soana. ʻUluaki ʻe au ʻiloʻi ʻe mole ko hona temi kae au fia toʻo te faigamālie Soana. Ko te koga, ko te potu tāfito ʻaeni ʻo ʻUvea, te nofo ʻa koutou ʻi ʻUvea. ʻE logo pē foki neʻe au tupu lā au heni pea au maʻuli pē foki au heni. Kae hagē ʻe mamahi pea mamafa ki toku ʻatamai mo taku fakakaukau ia te nofo vaelua feiā, te nofo tokakovi ʻa te fenua. Koia Soana ʻe mātou hūfakiʻi ʻosi ʻi heni Numea nei ia te tokalelei, ke liliu ia ʻUvea ʻo hagē pē ko te ʻafea, te maʻuli feʻofaʻofani, pea ke tahi, he neʻe mole tou māhani ʻi te vaelua, te nofo vaelua. ʻE au hūfakiʻi he ʻe au falala ki te manavaʻofa ʻo te ʻAtua. Kapau neʻe tou lotolahi ʻo fai ni koga he ʻe tau ke vaelua, ke tupu ai ia he vaelua ʻa te fenua, pea ʻe au falala ʻe tou toe popoto pē ʻanai ʻi te tutuʻu ki ʻoluga ʻo, pe ʻe tou nonofo ki lalo he ʻe tou māhani, ko tatatou agaʻi fenua ʻaia. Ke tou toe popoto nonofo ki lalo ʻo talaga, felogoi ʻi te tokalelei, ke liliu lā ia te fenua ʻo faifaitahi. ʻO feiā pē ki te maʻuli ʻa mātou ʻi Kaletonia nei. Ke tuʻumaʻu ai pē ia te tui, he ʻe au mahalo ʻe heʻeki tou fakamuʻamuʻa ia te ʻAtua ʻi ʻotatou maʻuli. Ka kua hoki tou fakamuʻamuʻa te ʻAtua ʻi ʻotatou maʻuli, ʻe mole faigataʻa he meʻa ia. ʻE kita poto ai pē ʻi te agavaivai, ʻi te faʻa kātaki, pea mo te ʻofa. Kua fakamālō lahi atu Jacqueline Taʻofifenua ʻAlikiʻagalelei ʻi tou ʻofa pea mo tau tokoni mai ki te fakahoko ʻo te gāue. Kua mahino atu kāiga ia te aluʻaga pea mo te maʻuli tiasolo ʻa te kāiga ʻaeni ʻo te ʻu kolo ʻo Rivière Salée pea mo Tina. Fakamālō ki te faʻē ʻaeni ko Jacqueline ʻAlikiʻagalelei, kua mātou ʻofa pea mo tau ʻi henei atu.